Чамыкчаан дёмкучча: «Яду минтики эгден нимэк. Гэлэ, хунту нимэку бактакун, ыттыйи кучукэм. Илэ би ноҥунтикин быгын бидим». Ноҥун тадук эрэли көеччэ, Дыликам иччэ. Дыликан мээҥэллэ нэкутти улду ойлан тыгытникэн икэддивэн: «Дяллукун дьыбыддым, ой, акайын. Нидэ мину этэн ыкры. Хо, хунду, хинма бихим би. Элэ иччир, окул ачча бидим. Тала иччир, би окул горла бихим. Горла дыыдим». Чамыкчаан долдуриди урулдыча. Эрэк Дыликан нуҥы хунду оопча бичэ. Ноҥун минтики ай бичэ. Чамыкчаан тадук икэн икэһинчэ: «Дылли, дылли, Дыликан, яву, яву икканди, яхайын икэрып, дылли, дылли, Дыликан, дяллуккуда хиптынди, мину, мину хи тойли». Дыликан Чамыкчаам иттиди гуунча. Эрэк тарак элэ хап толгоникан. Ноҥуртун укчанчал, харакон оочал. Чамыкчаан гуунча: «Умутту дюлгааткалы, хургалы, би дёткеу». Умутту тыгыччал, Дыликан угили дывникэн, як илэ биһивэн иттиди нуунуткырача, тарав амбаарлавур дюгуткурачал, умутту чаккурачал. Дыликан тугуниду хооч ач мууһна ооча, ырыгыл дыһчыврача, тарав Чамыкчаан илдандиди мээндулэй хуклавканча. Дыликан нылкыни долбоо чалан арылча. Амбаардук маая диплиҥи ииникэн наар дибгирэчэ. Умнакан бадикыр Чамыкчаан мялча, Дыликан ачча бича, тарав мянча. Илэ хорча? Дыликан иирикын гуунча: «Амбаардук маядук диплы виули, ириттавур, дебдавур». Дыликан гуунча: «Би хыттым. Тек хуклаһындим, этэм». Чамыкчаан мэнкэн хурча, иириди иччэ, яхта ачча, куунилча. Дюула иичэ, Дыликан илэ-да ачча, окул хунту мээҥэллэ доочуддун. Чамыкчаан наапча, дёмкучча, оон албуканнайы. Ноҥун хаача, илэ дывдивэн Дыликан. Бакрыди кукэҥһэн бичэ, ииҥҥи иивкэнчэ, дыһчыһынча, алачча Дыликан ымдивэн. Дыликан ымча, дывникэн иччэ, илдалча: «Гудея, харако, нёма дьылрым, кукэчэ урэчин оодым, ыһыми, ииҥҥу, ииҥҥу чолча. Тарда биһыккын, эди хирылкири, би ииҥҥу хооч эеттым, хооч амсымсыма». Гууникэн дооча ииҥҥилэн. Чамыкчаан тарав тыкан алачча, ииҥҥивэн доочалан амҥыйи нипкичэ. Дыликан алтычча: «Экыҥэ, мину эди хыпкир, тиик окта тачин этэм никры». Чамыкчаан ноҥман хятла омгач уняча, Дыликан хоо быргы, эгден боҥколкан бичэ. Горон нокутми ноҥун нёмача бооҥкон бырча. Дыликан хакыч нюуча, нюуриди дыгылча, Чамыкчаан дабдувканча. Тараптук мээн доолиур ач хаамаччалар тэгэли биэткэрэчэл. Дыликан бооҥкон тиикиниҥи чулбаня, улукча омга уучидыҥын.